Buenas tardes, hermanos. Ex wuxhtaq, ex wanab', b'aytal chi je' yab' toq jun video ti'. Chi woche chi waq' compartir janoq jun historia yetoq iglesia Cristo Salva b'ay aldea El Quetzal. Aton jun b'ab'el templo hace más de 30 años. Chi cha' sk'ul komam Dios a b'ay jun lugar ti', max el yich hin ministerio, max el yich hin chahon Jesucristo. Y b'ay kayti' chi ay telan heb' wichmam tu' uk'ej an b'ay tu', y b'ay juntzan lugar tu'. Palta a pax kayti' xin, aton kayti' chi ok culto. Mientras chi ok culto kayti', mientras chi el yab' uk' heb' an kayti' yet hace 30, hace 25, hace 10, 12 años. Pero gracias b'ay Jesucristo, max kon ssik'aj Jesucristo. Y kaw wal chi kan yin parte hin testimonio, aton jun templo b'ay max hin ayji yet max hin chahon Jesucristo, tal vez a la edad de 7 o 6 años. Y hasta hoy en día ayon yet komam Dios. Xan yuj wal Dios, ta ay ex heyojtaq iglesia Cristo Salva, jun txajlojoneq yuj heb' mulnajwom, iqb'ajwom, miembro yet iglesia Cristo Salva. Tol ay ex ek' Estados Unidos, na'eqteq yobra komam Dios, na'eqteq heb' jet creyenteal, na'teq ha vida, na'teq ha familia. K'amoq jun k'ual chi etaxtoq ha nab'al. Porque ay jun tzet yetal awb'il kan b'ay kopixan yuj iglesia Cristo Salva. Ay ach, man hach creyenteoq, kajan hach b'ay Quetzal, ay jun iglesia Cristo Salva, max tz'unchaj ayoq yet chi iptzelay heb' anima, yet chi k'exb'oj vida heb'. Axka ta chi yal kokolomal Jesús: ayin ton b'e hin yel hin, asan ayin chi je' ex wi'ontoq b'ay ay komam Dios b'ay satkan, xhi b'ay heb'. Xan yin parteal jun hin testimonio ti' ay jun himno hace años chi kob'itnej, xhi axka ti'. Xiwil chin tzaloj tinani', yujtol chin is kam sk'ul Dios. Yel wal chi kam hin k'ul tinani', ay jun k'ulal win yuj Jesús. Kolb'il hin, kolb'il hin, yet ax max ayji Cristowil. Tzalojk'ulal ayin tinani', yuj max hin cha' skuywani', yuj tu' xin b'eqan hin swatx'ilal max jay ok wi. Max wiq heyochwan tzaqinal yet hin cha' Cristo tinani'. Max kin yok yin stojb'alal, yuj tu' hin Dios chin tzaloji. Kolb'il hin, kolb'il hin, yet ax max ayji Cristowil. Tzalojk'ulal ayin tinani', yuj max hin cha' skuywani', yuj tu' xin b'eqan hin swatx'ilal max jay ok wi. Xewan pixan yetzan txakan, b'eqan owal yin junelnej. Ay xana' b'ay tzet yal, yuj max hach aj jun k'inalej. Kolb'il hin, kolb'il hin, yet ax max ayji Cristowil. Tzalojk'ulal ayin tinani', yuj max hin cha' skuywani', yuj max jayojwi.